Jadi bersyukurlah ke hadirat ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndai doho duam, wara ro ma inga loa kaim eda angi, wara jodo pede kampru kajadi. Sekali wali karombo niat, karaso niat untuk menggapai ridho ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena nai sidis, Saudara Muhammad Ihsan akan menerima SK, surat keputusan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan saudara akan segera dilantik sebagai kepala rumah tangga. Tugasmu ederu binar bimbi wei ra anam, tu'ur kataho umar salaja, ngupar ngepe arujiki ma halal, tekap doro londo pu sori ade ngupar ngepe kaim ede, sabar dan tawakal kepada Allah, lebih-lebih sabar dan tawakal ade hadapi kaim wei ra anam. Sebab raina jaman tir wara jamen, ma ngara na siwe na kamai ku sewo, baim paruhu rehen edas dula rahin, tis wara eda kain baim kaputun ken, pala waras isi riman baim pacaru sarome. Jadi na'e-na'e kalembo ade, wei ra ana pea na wale sir kadadan berarti tir wara isi kadudun. Ndede wali Saudari Nurul Ramadhaniah, nai sidi si adinda akan menerima SK, surat keputusan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan adinda juga akan dilantik sebagai ibu rumah tangga. Tugasmu ederu binar kataho umar salaja, to'ar jujur di rahi ra amam. Suku kai ku waran, saba kai ku watin di samenan arujiki la raka rahim, ain ka'ese ne'e ma rada fu'u ni'u, ain kana'e ruku tis wara au di raka. Sebab raina jaman tir wara jamen, rewo siwe la mone watiru bae mena, jinar selingkuh wa'ur ngaha lengke, dompo na honggon au ra di hengga. Jadi hati-hati, jadi sekali wali, ain ka'ese ne'e ma rada fu'u ni'u, ain kana'e ruku tis wara au di raka. Hadirin tamu undangan ma sama-sama dese ra ntasa dan insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huruf ma kadua kaina ederu huruf I, ikrarkan janji setia sehidup semati. Nai sidis ndai doho duam di bawah panji-panji kebesaran ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, di samping petugas dan dua orang saksi, bahkan ribuan pasang mata keluarga yang menghadiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala beserta ribuan bahkan miliaran malaikat-Nya akan ikut menyaksikan secara langsung prosesi ijab dan kabul. Peristiwa sakral yang mana peristiwa ini akan langsung bergetar Arsy-nya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan satu isyarat bahwa ndai doho duam telah sah dan resmi menjadi satu pasang suami istri. Ba supu edena, ikrarkan janji setia sehidup semati. Jangan sampai ikrar janji yang besok akan kalian ucapkan putus di tengah jalan, bahkan sampai ke meja hijau yang bernama pengadilan agama. Karena mboto kain zaman ake bune nggahi dou ma tua-tua, nikan minggu ma ake, minggu ma kento wedi mpa ru ncenggan, kone pu me'e loki roa. Ba supu edena, sekali wali ma ngarana janji musti dijunjung, nggahi la sake musti sama suka. Au walipu janji dengan dan atas nama ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala akan dimintai pertanggungjawaban di tando ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam firman-Nya, surah Yasin ayat 65, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Di ainain kiamat ma lia mai nggahi Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sara'a na jiwam nahu dim raho kai tanggung jawab. Lainara asam dim kalosan isi, asa ra ilum nahu dim kunci ulun. Dua bae rimam dim lapor di Ruma, dua bae edim dim nuntu ado, dua bae fikom tir wara mafakan, dua bae isi madam tir wa'um kamidi, wati kau nandea cua lapor ndain, samenan au-au la rawim wunga lampa rewom, adem sanai-nai wunga mori kaim di wawo dunia. Na cua lapor ndaina samenana anggota tubuh mada lita doho kaso di hadapan Ahkamul Hakimin, termasuk pertanggungjawaban ikrar janji di dalam peristiwa ijab dan kabul. Untuk itu, Adinda Nurul Ramadhaniah dan Adinda Muhammad Ihsan, jangan jadikan cinta dan janjimu seperti Baygon yang hanya bertahan dalam semalam. Jangan jadikan cinta dan janjimu seperti Pepsodent yang hanya bertahan 24 jam. Jangan pula kau jadikan cinta dan janjimu seperti Hansaplast yang hanya kau butuhkan ketika terluka, tapi jadikan cinta dan janjimu seperti Rexona yang setia setiap saat. Hadirin tamu undangan ma sama-sama dese ra ntasa dan insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba supu eden sawa'u kai ikrar janji nai si adinda berdua, artinya memberikan satu isyarat di dalo kensuru, bahwa ndai doho duam tampu'u nai si, mu tampu'u ra kalai umam lao inar amam, mu tampu'u ra tana'o loja moti ma na'e, kente si angi cua bantu ro inga, na'e si balumba ade cua kalembo, ncepa si soman bau ba mimi sama. Ya. Hadirin tamu undangan ma sama-sama dese ra ntasa dan insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Huruf yang ketiga adalah huruf K. Kuatkan ibadah dan muamalah. Wa'u resmimu sebagai seorang istri dan sebagai seorang suami. Ndai doho dua musti katenggo ibadah di ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, katenggo ngupa ngaha ra nono, teka doro londo sori. Itulah makna dari kuatkan ibadah dan muamalah. Nawwiru buyutakum bis sholati wa qiraatil Qur'an. Kataroa pu uma ra salaja mpea, kai kakidi sambea lao kaeli ngaji Karo'a. Sebab Ruma Allah na wa'ura janji ulu. Bune ai si mpara wara sabua uma ra salaja, ya, di kakidi kai sambea lao di kaeli ngaji Karo'a. Ruma Allah na wa'ura janji ulu. Ngge'e mpa mbein taroa marada ai marai, ngge'e mpa bareka sara'an bune elin di Karo'a. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wa la habbatin fi zulumatil ard, wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabim mubin. Sa'awa-awan wara angi ma la ewun, sa'ese-esen wokon sanggini isi, horon salela ro'o dal mboho kai ba ra'a, dana ma mbeca di mai kai ba mbocu, dana ma mango da wara kai semangat, sara'an ede weki ndai sa'udu e, na wa'u mena ra bae di hidi ma sabua, na wa'ura ncao sara'a ade sabua Karo'a. Jadi sakali wali, kakidi pu sambea lao kaeli pu ngaji Karo'a di uma ra barum, insya Allah Ruma Allah ngge'e mpa ridhoi, ngge'e mpa lindungi, bahkan memberikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Ma'asyiral muslimin, tamu undangan ma sama-sama di serentasa dan insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Wa'ura biasakan ba ndai ta bahkan tuntunan agama bahwa bune ai si mpara ne'e na campo antara sabua dou siwe lao sabua dou mone musti wara co'i ra cuka. Na taho awa Dompu maupun ara Mbojo, ngge'e mpa wara ma ngaran tuta co'i. De ta ngaran ke tuta co'i, sabua makena ain ngala di kani, sabua Karo'a di ma ngaji wea ma ru'um, sabua sajada tanda ke wara jodo. Hati-hati saudara Muhammad Ihsan labo adinda Nurul Ramadhania. Aina ndadi tuta co'i mpoa, bahkan untuk mada sara'an lao ita doho kaso. Ba kamboto kai ndai ta, kapule-kapule ka tuta co'i, musti wara Karo'an, musti wara sajadan, musti wara makenan, peralatan sholat, wa'u deka mpara nika ro, aina nuntu ma di baca Karo'a, kone la hengga wea kalombon, wi'i tau cici dei almari, menjadi hiasan lemari, menjadi simbol-simbol keislaman. Ya, jadi tuta co'i dari awal pernikahan sampai melahirkan keturunan, insya Allah kalau baca ngaji ra ngeja si ba ndai ta, telaah ba ndai isin, bahkan amalkan segala isi yang terkandung di dalamnya sesuai lao doa dan harapan ndai ta, pasti akan melahirkan generasi Rabbani, generasi Qur'ani, dan generasi Islami. Generasi yang serba yes, insya Allah pasti akan dilahirkan. Sambea ra ibadan yes, ya. Jeka ra gantan yes, ngaji ra ngejan Karo'a yes, akhlakul karimah yes, pokoknya semua serba yes. Pala kamboto kai ndai zaman ake sudah serba melahirkan generasi yang serba no. Bune generasi yang serba no kamboto kaina, domino, karambo no, remi no, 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 no. Ya, jadi wa'u mboto generasi yang serba no lantaran Al-Quran sebagai pedoman mada lao ita doho kaso bune nggahi akandena hanya menjadi hiasan lemari. Ba supu edena, Adinda Ihsan dan Adinda Nurul Ramadhani, pea di uma ra salajamu, kataroa pu fiki ra kananum kai baca ra ngaji ra ngeja Karo'a, rindi fiki ra kananum, ya, kembali kepada Al-Quran, ncao ra mpanggam, cence ncihin, diti ra ndalam kembali kepada Al-Quran, insya Allah, Karo'a aka na turu tei ku ncai ma rombo di ru'u ba sarumbu, na kataroa ku ma rindi, na karombo ku ma mbeko, na kataho ku ma iha. Kambali pu di nami nggahi Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, bapa-bapa, terutama penganten-penganten lama. Wara si rindi fiki ra kananun, ncao ra mpangga, ngango ra ngora, cence ncihi di uma ra salaja, kambali pu di nami nggahi Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ain kambali di nomo. Bune kambali di nomo? Ai mambia ake maru nai sidi sarodu ana, au nifi m ana, 1274. Pala tiaran keluarga mada ra ke, alhamdulillah tiaran. Ya, jadi kuatkan ibadah, katenggo ibadah, kemudian katenggo wali ngupa ngaha. Kombi mori mai sampela mbui pumpulen pale, maru sampe se'e seliro tipu wara di ma tapa ra lara, sampe pahu ba dondo rewo mu nci'i kone kadudu sarowa. Pala wa'u si ra ntau wei ra ana, wa'u si ra ntau rahi ra ama, tanga puru wi'i tabe'a mara wa'u, tanga puru hori co'o samenan tabe'a dal ca'u. Karena pernikahan adalah perpaduan antara suka dan duka. Perpaduan antara dua hati menuju satu tujuan, yakni keridhaan dei Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pala kamboto kai ndai zaman ake ro, wei nggahi ndain, rahi nggahi ndain. Makanya, hadirin ma sama-sama di serentasae, wa'u si mpara kasabua mu lingga, kasama pu lo'o mu langga, mu wa'u si ra kasabua mu kaso aina ra lampa rewo kese, mu wa'u si ra kasabua mu ade aina mboto ntanda ra eda, au wali pu salah langkah ne'e mu selingkuh. De zaman ake ti si wara selingkuh, wati wara tanda maju selangkah. Selingkuh, selingan indah keluarga utuh. Ya, mboto, pala tiwaran keluarga mada ra ke. Jadi sekali wali kuatkan ibadah dan muamalah. Teka pu doro, londo pu sori, ngupa ra ngepe pu sarue sarunden. Arujiki la toho ra wi'i ba Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, ade kataho kai mori di uma ra salaja, lao wei ra anam ataupun lao rahi ra amam.